Nangan Santosh Babura Chakma, mui Arunachal Pradesh-ottun. Je Arunachal Chakma Hajong-uno idu ekkan hobor dega jiyede, ejette 6 tarigot January, Drishyamuni Apaksu faction-or ekko annual conference age. Se conference-ot amar cabinet minister Dangubi Santona Chakma, te Arunachalot se program-ot, conference-ot ejer. Te senotte se hoboran diginei ama Chakma Hajong-une bari huji ebong tattun expectation ba aja lonei agon ama Arunachalo Chakma Hajong-une. Te hoyekkani Chakma Hajongor, te ekkan, de hoyekkan hoda te duri tuli dogi. Arunachalo idu Chakma Hajong-une right no padon, adhikar no padon. Siyen te hamakkai sorkaro idu adhikaranotte ba pebatte te ekkan hodan siyen duri tulibo gurinei aja rage agon. Ebong Arunachalor je Chakma Hajong-un ecche olode 58 bojor complete obarli oye, ba oye 58 bojor odondi. Te seneju jehetu Supreme Court-e Arunachal Chakma Hajong-unore citizenship right-tan dibatte di polla Supreme Court-ottun judgment icche, tar poreyo Supreme Court-o judgment-anor, sorkare hono ekkan implementation no gorer. Siyeno tattun ekkan aja rage agonde, jehetu te ikko cabinet minister Chakma jador, hi honne minister Arunachalot ejer, te tar bei bondhu, tar jador hudummo porisoy, ma bap Arunachalo idu hotto guri agon, ejo citizenship implementation noi. Te siyenor Arunachal sorkaro idu ba central government-o idu duri tulibo gurinei tattun ekkan aja ami ragei. Je Arunachalor Chakma Hajong-unore bar bar BJP government-e, NEDA-r chairman Himanta Biswa Sarma, te bottoman olode Assamor chief minister, aro Arunachalor chief minister Pema Khandu, se loge Kiren Rijiju, central-or te ekko minister, home minister, te agedi law minister-o elo, kanun montri, te tara bar bar Arunachalor Chakma Hajong-unore relocate guribatte tara statement dedon. Te ecche olode 58 bojor ama Arunachalor Chakma Hajong-un Arunachalot agon di, basinda oyon ebong nanan jagat hi honne tara establish oyon. Te senotte ama Arunachalor Chakma Hajong-une hono onyo jagat jeinei relocate odak no san. Te senotte amar Arunachalor Chakma Hajong-unor torobottun siyeno bisoyo ekkena tui as a ikko amar jador cherag ijebe, amar ikko Chakma jador bono ijebe, ba ikko giyani manujo ijebe tui siyeni duri tulibe gurinei tara siyeni aja ragadon. Aro Manbolar Dangubi Santona Chakma idu iyeno hujuli thebo je Arunachalor Chakma Hajong-unore illegal census guribatte bar bar hi honne Arunachalor government-e chesta gorer ebong guri age ebong guribatte hoi. Te guribar chesta gocche. Te senotte siyeno officially judi ta torobottun Arunachal government-ore judi iyen hoi di pare de oi ba officially ekkan te bondo guri di pare de oi, request guri di pare de oi, ama Arunachalo Chakma Hajong-unotte bari dol oi. Tarpor ecche ami Arunachalot Chakma Hajong, 40-45 hajar Chakma Hajong agi. Jehetu ama Arunachalo Chakma Hajong-unor voter judi list selemen, comparing to 40-50 hajar manyor voter list judi sede sele, ekdom bohude hom, 4-5 hajar Chakma-e voter-ot uttun. Te senotte amar hi honne voter list-ot udana bari important ebong amatte dorkar pocche. Senotte ikko te minister ijebe siyeno te ekkena amatte hoda hi honne tuli dido, raise issue guri dido, amatte dol oi. Se loge hi honne Arunachalor Chakma janye Diban area-t than, Diban kata noi do. Jehetu Arunachal government-e ekkan boundary pillar bani di Dharmapuro indi. Te sini hi honne judiyo ba Arunachal sorkare te sini judi pillar-un bangi dido, boundary sini side guri dido, sanyore judi te amatte ekkan Arunachalo Chakma Hajong-unotte siyen ekkan amatte dol oi, ebong tattun sini aja age amar, te sini hodani Arunachal sorkaro idu tuli dibo gurinei. Tarpor hi honne agettun duri amar je Chakma Hajong-unotte jehetu state level committee ikko age, se state level committee-bo side gurinei se bodoli hi honne central ikko level committee ikko banei dido. Karon state level committee ama Chakma Hajong-unore te hi sai bana hi honne Arunachalor Chakma Hajong-unore relocate guri do mage. Dosra jagat neje do mage. Te senotte tui ta torobottun judi ama Chakma Hajongunotte doye miye gurinei judi doye gurinei ekko central committee levelor judi Chakma unor hi honne discussion ebong hoda batta solibatte hanye gurinei solution ana jai. Judiyo ba te alap alochona sanye ekko central committee demand guri di pare de oi, amatte Chakma Hajongunotte bari amatte obodan oi. Te ama Arunachalor Chakma Hajonguni no san bana tui eje tourist ijebe Arunachalot visit gottegi. Tara sande hi honne eje tui ekko biret amar Chakma jador minister ijebe hi honne ama Chakma Hajongor jehetu jat beyune hotto padon, siyenor ekkan tui awaj tuli didegi ebong tui ekkan voice raise guri didi, jahate amar Arunachalor Chakma unor ekka bolabol oi bilinei tara siyen ekkan aja guri agon tottu. Arunachalor Chakma Hajongor poristiti do hono Mizoramo dokken noi, tarar do CADC age. Senotte tarar tor jat bhei bonuni je dugot agon ba duk bujodon, tui juni enei dukkani ba issue ani raise no gorocchi, salen tara bohut mono duk pebak. Sejot mui ekbar amar Arunachalor bhei bonuno torobottun toi idu dangor aja ragenei ju ju aro patturu turu gojenei iyot thum gurilung.